King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Siklaud tamu pu. Itamu ngan. Ginu kung Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat, Ibpa, at minakbus kaku. Bukud kung sasalpantayanan, panaligan, mga palsintan lakwas king sablang nanu. Makasiklaud ku pu arap ning kakatas-katasan a panga-Dios mu, yawad kung patawad ing e pabilang a kapanalangsangan, ampon keyalan pasalamat a depatan ku keka. Akilala ku, Ginu ku, king e mangaintulid dampal king arapan mu. Inya lalapit ku keka king kasaupan ning malugud mung Indu, at aduan ku king mamilatan ya sa kaku. Ba ku ngan pakirasan ing kapatawaran king anggang kasalanan ku, a isasakwil ku king mabilug kung pusu, layun tatantu kung matibe, e na miyuman mikasala, king asaupan na ning kekang mal a grasya. Amen. O kalinis-linisan a Maria, kasantu-santusan a Virgen ning Lourdes, pagnasan ke pung daptan iting banal a novena, king lalung kalausan a lub, at lumapit king kayausan a depatan mu karing anggang anak mu, a pepawaga mu kang Santa Bernardita, ani ku pu makasiklaud karing bitis mu, ba kung pakiramdaman tingiran ing siwala mu. Ipakilala ku naman ing anggang kaministilan ku, at aduan ku ing malugud mung kalingapan. E mu ku sa pu isakwil, Indu ku, king basta't e ku mangaintuliran pakiramdaman mu. Tingiran mu sa ing kasisian a daraptan ku, a pauli ning pamangunyat ku king malugud a pusu mu, at pamibayu ku king mal a lasa na ning kasantu-santusan a Anak mu. Pakiramdaman mu sa pu ining aklis ku, at marapal kang sumaup kanaku. Kaba niting banal a nobena, tatantu kung linisan ke ing kaladua ku, at king masikanan mung pamamilatan, apakirasan ku sa ing aduan king Dios, ampon apasalamatan ing anggang kalam a tinggap ku, lalung-lalu na ing mekapauli kaniting katlung aldo. Talakad tamu. Makalusuk at e mu nanu dagul ing lugud nang Maria karing tau. E mu ing e ku babawal, ngana kang Bernardita, ing tutukian da ka ring kakaluguran mu, nune pagnasan ku pa ing dakal a ring taung ume keti. Ing lalung matas dili karing lelangan, ing lalung malingap a Indu, ing Reyna ning banua. Ing Indu ning Dios, mamaus ya, manenaya, at pagnasan na king maus la sa king pamanalangin. Uling masikanan yang tutu arapan na ning kasantu-santusan nang Anak, ban apakiabutan ing aduan na. Anak da ring tau, payali ko kayang e lumapit king kayausan niting binang malugud a Indu? Nung ing kekong kaisipan, mitakpan ya pa king dalumdum ning kabalatungan. Nung ing pilubluban yu, makayungyung ya king mialiwang bage a makapikasala. Nung ing pusu yu, sisintangan ning pamialungan ning marawak, at makasumami yung kaibugan. Nung atin kong kaministilan, at sasamalan akong pangabalanan ning mangasiring tuksu, bakit e ye pulayan lapitan i Mariang mamaus alang tuknang kekayu? Iting Indu, antimo ing patangal na kekatan ing kasalpantayanan, papakit yang metung malagu, malugud, ampong matimtiman a lupa, at pawagan na ning buri na ing lumapit tang magsantung king kalingapan na. Iting Indu, pabatas ning tula na karing kongregantes a pupuring parangal keya, at makatalaga yang munye dakal a grasya, lalung-lalu na karing mesabing kongregantes. Salilung tang suklab king mal a mantu na. Makibilang tamu king ibat karing banua, lawan na katang mipnung pakalulu, at pagpilitan nang apanusigan na katamu nung apamatulan taya king masampat nang kaugalian. Itamu ngan, isip-isipan tamu nung nanu ing sukat tang daptan, ba taya sang pamatulan iting kasantusan a Senyora, at magtantu tang magbayung kayasalan. King saguling pinandit ngeni, pigunaman tamu ing kekatang dimdam, at aduan ing grasyang pagnasan tamung kamtan, kaniting katlung aldo ning kekatamung pamagnobena. Lukluk tamu pu. Salese. Kaybat nang sinimbang Bernardita, kanitang aldo 18 ing Febrero, ay alas 6 ning abak, mine yang tinuru karin king gruta, kayabe nitang mapiang babai karing Lourdes, ampon itang metung a anak king kongregasyun nang Maria. Minuna yang miras i Bernardita, tambing nang siniklaud, pigmulan neng pangadyan ing Santo Rosario, at miyuman-uman kanita, ikit na itang aslagan a matindag a pasala, ketang aspak na nitang batu, at saka ne linto kanita ing larawan a pepatilip. Dimdam na itang siwalang mamaus keya, at ikit na, king itang patilip, kikimut neng panyaus itang gamat na. Oyta, nganang gigkas Bernardita karetang kayabe na, ausan na ku ba kung lumapit keya. Ikutang mu sa, ngara, nung e na buri ing abe mu ke keti. I Bernardita mu kanita linawen ning Birhen, at kaybat nita nganang mekibat, malyari kong mitagan. Detang aduang babaing kayabe na siniklaud la, at sinindi de itang metung a kandilang mebendisyun a daralan na. Minuna yang linapit i Bernardita, antimo ing inawad da detang kayabe na. Layun neng kitnan nung ninu ya, at nung nanu ing buri na. Ing Virgen tiniman ya, biklat no ring labi na at ngana, ing sabian ku kekayu, e kamenistilan isulat, aduan kung pupunta ko sa keti aldo-aldo, kilub ning 15 aldo. Mangaku ke pung tupad, nganang Bernardita. Aku, ipangaku kung panuanan da ka, nganang minulit ning Virgen, e keti king yatu, nune ketang king bie metung. I Bernardita, e ne kewan yang panimanman itang patilip. Lingusan no retang kayabe na, dapot apagumasdan na king ing Birhen, dinangat nang linawe ing panimanman na kanitang anak a makayagum king kongregasyun nang Maria. Ing Senyora lalawen na ka, Antonia, iti yang lagyu na nitang anak. Pekiramdaman nang mitmung tula itang amanu, mebie yang makaparati kaniting kapigaganakan. Ikutang mu sa, ngara kang Bernardita, nung makalingasngas keya ing abayan da kang papunta keti. Malyari lang mituki keka, nganang mekibat ning Birhen. At e mu ila, nune pati ring aliwa, uling bisa kung manakit a dakal a tau keti. Siklaud tamu. Kasantu-santusan a Virgen ning Lourdes, king pamipasalamat ku king e pabilang a nebangnan ku, pauli ning masikanan yung pamamilatan, lalung-lalu na uling migdalita kang tinipa ibat banua keti sulip, ba mu kung ausan miyuman magdaun king kasuyuan keka, at pakidaun ku no man ding potensyas ku't panamdaman, a munang buri ku pa ing mate makalilibu bayu ke pikasalan ing mal a anak mu, ing menatbus kaku, at kayap kung alang angga, mayapan mu sa, Indu ku, iting mayap kung kapagnasan, at daptan mu sa king maging tapat yu kung talasuyu keti king yatu, ba kung malyaring makipag-ari keka keyang banua, at ba kung kamtan ing lugud, pangadyan ko reting makatuking Bapu Maria ampon panalangin. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Talakad tamu. Manalangin tamu, itamu ngan pu. Pigaganakan mu sa, o mapamakalulung Virgen Maria, king kapilan pa man e pa meramdam mesabi king ating katau mu man, karing e pabilang a migsantung king mal mung pamanampun, minyawad king kekang saup at menigapu king pakalulu mu, a sikwil mu mo sang e lingapan. Aku pu king pamagnasa ku king anti kaniting kapanaligan, dururup ku pu keka, o Virgen a Indu ra ding virgenes, at ing agyamang ani ku kaklis king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku pung lalapit king mal mung arapan. E mu sa pu sasakwil, Indu ning Dios, ing pakakalulung kayadwanan ku, nune bagkus pakiramdaman, panayunan, damutan, mangga kapilan. Amen. Siklaud tamu pu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a menatbus king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santisima Trinidad, metung mu king panga-Dios, pakaluluan mu kami. Virgen a malinis dili karing sablang virgenes, panalangin mu kami. Virgen a alang ditmang dungis king pangakagli mu, panalangin mu kami. Anak nang sarilinis ning Dios Ibpa, panalangin mu kami. Indu nang sarilinis ning Dios Anak, panalangin mu kami. Esposa nang sarilinis ning Espiritu Santo, panalangin mu kami. Templo nang sarilinis ning Santisima Trinidad, panalangin mu kami. Larawan nang sarilinis ning kabiasnan ning Dios, panalangin mu kami. Dayi nang sarilinis ning Aring David, panalangin mu kami. Dalan a sarilinis a tuturu kang Jesus, panalangin mu kami. Virgen a sarilinis a migwagi king manang kasalanan, panalangin mu kami. Reynang sarilinis ning banua't yatu, panalangin mu kami. Pasbul nang sarilinis ning Jerusalem banua, panalangin mu kami. Virgen a sarilinis a dinunut king buntuk ning serpienteng salang, panalangin mu kami. Katiwala nang sarilinis ning Dios king grasya, no? Panalangin mu kami. Batuin a sarilinis king dayat malat, panalangin mu kami. Toreng sarilinis at kuta nang matibe ning Santa Iglesia, panalangin mu kami. Rosas a sarilinis busal ning suksuk, panalangin mu kami. Alimban a sarilinis king anggang kayapan, panalangin mu kami. Sibul nang sarilinis king lalung ganap a kapamintuan, panalangin mu kami. Bale nang sarilinis ning datna't kalinisan, panalangin mu kami. Aslag dang sarilinis ding angheles, Panalangin mu kami. Korona rang sarilinis ding patriarkas. Panalangin mu kami. Ligaya rang sarilinis ding profetas. Panalangin mu kami. Sikanan dang sarilinis ding martires. Panalangin mu kami. Wagas dang sarilinis ding birhenes. Panalangin mu kami. Tula rang sarilinis ding keka manalig. Panalangin mu kami. Abugada rang sarilinis ding makasalanan. Panalangin mu kami. Gererang sarilinis batbat ding erehes. Panalangin mu kami. Kordero ning Dios, a makalako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios, a makalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Kordero ning Dios, a makalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, Ginu. Ipanalangin mu kami, kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes. Ba king sukat mangaintulid numabang king pangaku ning Ginu ming Jesucristo. Ginu, at indu kung kalinis-linisan, pauli ning e mu nanung dagul a lugud karing tau, migdalita kang pepakit ketang metung a kueba, ba meng ituru ing anak at makalmang Bernardita, panigapu ku pu keka, ing pamatulan me sana ining pusu ku, king kekang masikan a pamamilatan. Itamu ngan. At kanita, Ginu ku, antimo itang pamipasibul mu ketang kueba karin Lourdes, kanitang batis a panibatan na ning manyaman, malino ampong makanunu danum, a makakayap king itugtug mu naman sana kening kalulung kaladua ku, itang mayumu at maulagan a danum ning mal a grasya, barang patdan ing kau ku king sablang tula keting yatu, at linisan ding kaladua ku, ba yang magkamit ketang ligaya banua. Amen. Talakad tamu. Lord, sa kekeng indu, ampunan mu keking pakalulu mu. Sumisi ang piliting makasalanan, nung ika ing sumaup, O Birhen a nuan. Layun king pusu na maustang mitanam, ing saman debosyon, a kekang pagkalam. At pamibalik na ning lub nang melingo, keka yang darampal, king arap ning Ginu. Birhen ning Lourdes, sa kekeng indu, ampunan mu keking pakalulu mu. E na pagmulalan ninu pamang tau, ing tula't kanuanan, a kekababie mu. At ing alang kabas a minlum nang yumung, pamagmani-mani, pangaindu mu. Uling ing tanda na patawad nang tutu, ning e mi musingan, a pangakabli mu. Birhen ning Lourdes, sa kekeng indu, ampunan mu keking pakalulu mu. Birhen ning Lourdes, sa kekeng indu, ampunan mu keking pakalulu mu. Birhen kang e mimusingan king pangapalyari mu, Ipanalangin mu ke king Ibpa, ampat mung beit me ing Anak na. Siklaud tamu. Manalangin tamu, itamu ngan. O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangakagli ning Birhen Maria, misadya kang pakasautan na ning bugtung mung Anak. Panigapu mi pu keka, ban king pamagmasusi mi, king pamiparangal king Birhen, apakirasan mi naman ing ikakayap ding kaladua mi't katawan, uli ning Ginu ming Jesucristo. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Malyari ne pu ing kekatamung electric fan. Atin lang ikit a malating kasindagul toothpick, misabit ya. Penikan de nandin, nya pin itamu. Ay po. Pero palinis taya pu kaybat piyesta, ban kanita ma-maintain ya. Gawa ne pung Apo Lourdes da. Melisangan ya napun. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan, yabe ta la king kekatang panalangin kaniting misa ding kapasalamatan ne yampang di Anaceta Gomez, Rayan Rivera, Rosan Gomez, Renante Gomez Jr., RJ Rivera, Arabella Rivera, Zosima Maningas, Felipe Maningas Sr., Zenaida Belgica, Nico Belgica, Ezai Garcia, Angelica Joy Belgica, Gian Carlo Mendoza, Bansil family, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Zenny Mercado and family, Roger Roseo and family, Chito Carreon, Mar Juan and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Nelma Yalung and family, Eugene Esteban, Engineer Raul Canlas and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Erwin John Maniago, Lourdes G. Enriquez and family, Lianco Macapagal family, Rodel and Jennifer Romero, Sally and Let, Snooky Roque and family, Remy and Zenny Mercado and family, King Mendoza and family, Mara Clara Fatima and family, Kim Margaret and family, Laverne and Maureen, Elisha Claire and Laven, Buddy and Annie Gomez, Noel Santos and family, Carmelita and David, Maria Fres David, Don Mark and Angel, Joseph Olalia, Engineer Renato and Mirna Rivera and family, Mark, Michelle and Lila Rivera, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Marco and Zion Manabat, Charlie and Carol Labitag, Noemi Luzong, Noel Luzong, Nomer Luzong, Raymond and Celia Alfonso, Bong and Gian Galura and family, Alexander Nicdao and family, Rosvi De Leon and family, Lancel and Hilda Lagman and family, Rodel and Jennifer Romero and family, Elise Mercado Pasos, Mrs. Babylin Maglaki, Dr. De Jesus and family, Mr. and Mrs. Arthur Celeste and family, Mr. and Mrs. Rolando Vitug and family, Margarita Rosales Pineda and family, Marife Pineda Rivera and family, Moises Niño Pineda and family, MCFR Rivera and family, Edmund Sampang and family, Angeles Manganti family, Irene Rivera, Mr. and Mrs. Danilo Antonio and family, Felipa Capili, Layug and Rivera family, Catherine Ismalobo and family, June Carlo Seco and family, Rose Amari Pineda and family, family Duga Pineda, Alan Pineda, Alwin Pineda, Arnel Pineda, Ray Daag and family, Juan Pine Med Drug and General Merchandise, Juan Carlos, Zach Daylan, Catherine Sadsad, Rivera and Miclat family, Mrs. Lourdes M. Escoto, Jess Mercado and family, Jemary Mercado, Justin Mercado Pasos and family, Julius John Mercado and family, Ricky and Ali Licura, Lourdes Macapagal and family, Jill Mananquil, Beth Laxamana, Ana Bayang Hipolito, Madeline Gomez, Lucy Cruz, Beng Chua, Mirna Hipase, Baby Aison, Marisa Narciso, Edmundo Dumandan, Edison Galoso, Jenica Galoso, Mr. and Mrs. Jesus Rivera and family, Mary Claire and Bernadette Celis, Casa Esmeralda, Mr. and Mrs. Jason and Lyle William, Mr. and Mrs. Jason and Sheila Marie Castro and family, Zenaida Capili and family, Manny Capili, Paul Angelo Sampang, Dali M. Yambang, Yalung family, Melinda Cruz, Lita Dumlao and family, Mark and Chris Dumlao and family, Mileto Campo and family, Malu Pagku, Mr. and Mrs. Arnulfo Coyanan and family, Palyasigi Taburnal and family. Mr. and Mrs. Matilde Sipion and family, Mr. and Mrs. Ryan Mabalo and family, Mr. and Mrs. Ferdinand Tajonera and family, Don and Tin Capili and family, Alvin and Edlin Capili and family, Mr. and Mrs. Eduardo and Mirna Pamintuan, Maria Carmela Luti Palyasigi, Eden Marie Lascano, Ferdinand Beltran and family, Corazon Aguilar and family, Rolando Valenzuela and family, Mr. and Mrs. Eli and Early Magtoto and family, Mr. and Mrs. Ronnie Torres and family, Abelardo and Lourdes Silo, Joey, Josie and Therese Silo, Vicente and Tita Hinco and children, Annabel Pineda, Agnes Pineda, Maria D. Marucut, Augusto and Clotilde Carreon and family, Marilu M. Regala, Julie Pineda and family, Mac and Grace Torres para king 30 years wedding anniversary, Gelogo family, Mr. and Mrs. Reynaldo Yap and family, Marie and Yuan Christoph, Mercy Cuenco, Santiago Carreon and family, Alfredo Duya and family, Ben Tala and family, Mrs. Corazon Dumandan and family, Donato, Christie and Nirvana, Diane Barbara and John Kevin Castro and family, Lydia Rivera, Jose Blas Carlos Jr., Gozum and family, Rowena Soto Dimgak and family, Eligio B. Angeles Jr. and family, April Ann Angeles Cambronero and family, Julius Ryan Angeles and family, Paula May Angeles and Aldrin Paul Taruk, Emmanuel Angeles and Kathleen Joy Angeles, Valentino Angeles and family, Maggie Arcega and family, Mr. and Mrs. Ricardo Capili and family, Lourdes Pineda and family, Paulo Maningas, Hermisa D. Mehirang, Andrew Mehirang, Dong and Tin Capili and family, Alvin and Edlin Capili and family, Elena Sigua and family, Raymark Angeles, Mr. and Mrs. Johnny Y. Galang, Clarice and Join Maranya, Carmina, Barangay Pastoral Council headed by Cap J. Arceo, Celi Pineda, Annabel Pineda, Agnes Pineda, Ronald M. Tungul para king kayang aldo ning kebaitan, Jose Guanlao and family, Beth Manatiga and family, JJ Lotlot Palyasigi and family, Federico C. Sabado, para king aldo na namang kebaitan Niña Dumandan, Japor Riza Juan, Nati and Leon Corpus, Chad Garcia, para king aldo nang kebaitan Elias O. Ligaya, Grace Ann S. Laksamana, Nico and Ivy Montenegro and family, Mr. and Mrs. Oscar Acude and family, Aurora Santos and family, Lucas and Colir and family, Lizelle Soto and family. Makanyan mu naman, yabe tala king panalangin tamu ding makapasubaling kayaduanan di Estrabilo Santos and family, Sarsalejo and Pamintuan and family, Ira Rivera, Erica Zaman David, Zane and Rivero Manabat, Emerson and Ken May David, Mrs. Babylin Maglaki, Irene Quiros, Bernadette Lou S. Herrera, Joseph Jerome M. Supan for good health, Alfredo and Betty Garcia and family, Janet Terado, Arnel Terado, Adrian David and family, Rochelle Joy Manalastas, Ronald Simon for successful operation, Rosnelia Guanlao and family, Leanne Macapagal, Arian Garcia, Earl John Capati, Eric John Capati, Mr. and Mrs. Carl Macmac, Jim Patrick, Katrina and Zion Ong, Abelardo and Lourdes Silo and family, Leanne Macapagal, Arian Garcia, Caroline Gimotea, Yuan and Yuri Garcia, Chena Yandan Malyari, Isabel T. Pangilinan, Lydia Agustin and family, Bing Castro and family, Angel Bautista IV, Eduardo Tuazon Jr., Palyasigi and Sagum family, Juanito Palyasigi, Jade Riley Lopena, Nicasio Luzon and family, Maria Teresita Hinco, Arginel Terado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Merly M. De Leon, Lopena and family, Ayan Lizelle Vitug for good health, Edgar and Reina Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Conan Nelson Parbo Jr., Angelica Erica Pagador, Eunice Micaela Makapinlak, Arian Neri G. Balingit, Jenica Galoso, Edison and Joyce Ann Galoso, Hermina Trinidad, Melo and Sarina Briones, Joyce Ann Isip, Catherine Sibal and family, Melakina Punsalan and family, Rosita Ocampo and family, Christine Alejandro and family, Belinda Timog, Mary Ann Lugtu and family, Maria Angela L. Angeles, Aiza Rivera, Joseph Zelin and Jairo Ong and family, Felix Sangre, Francisco Sarmiento, Joan Abigail Tuazon, Sir Erwin and Luis Maniago, Belinda Timog, Grace Palyasigi, Yuan Inigo Emanuel, Catherine May Supan Cortez, Architect Gian Joshua Ocampo, Marites, Eric, Lay, Brian Rivera and family, Mel Ocampo, Jesse, Nina Narvaez and family, June Eileen and Emeline Samonte, Clarita Samonte, Esmelita Asuncion, Lance Kenzo Bautista, US Gabriel Samonte, Gloria Carreon, China Yandan Malyari, Isabel T. Pangilinan, Lydia Agustin and family, Bing Castro and family, Paul Arroyo, Richard Samuela and family, Karen Fernandez and family, Yim Bernarte and family, Gigi David and family, Bernadette Lou S. Cortez, Joseph Jerome M. Supan, Grace Ann Laksamana and family for safe travel. Manalangin tamu mu naman para king malagwang kapadanan di Mr. Odilus M. Escoto, Mrs. Lourdes T. Escoto, Reynaldo Macapagal, Winston H. Chan, Danilo Batak, Zenodorian Hope Matitu, Architect Ted Narciso, Raymond S. Alfonso, Lolita Reyes, Caleb Angelo R. David, Madonna Pahita, Pedro Trinidad Jr., Julius John P. Mercado, Adoracion P. Manalo, Federico C. Sabado, Joshua Sam Parbo, Amelia Ibarra Garcia, Hermina Bernardo Asuncion, Angela Gintu, Gemaline M. Garcia, Rudy Muyargas, Rico Sabado, Melody Cruz Sohail, Noli Lagamayo, Luciana Joven, Cheryl Bacani, Alma Di Macali, Ferdinand I. de la Cruz, Reynaldo Macapagal, Graciela Mortel, Jacob Huichico, Frederick Holgado, Aldous P. Mercado, Mary Grace David, Edgar Parbo, Odilon N. Escoto, Alberto N. Ali de Jesus, Raquel de Jesus Gabriel, Michael Lopez, Baby Pantig, Angelita Canlas, Erlinda Bautista. Noli Lagamayo, Marie Nicole Parbo Torregrosa, Sean Clifford Matthew Malyari, Rolando Rodriguez, Delano, Dante and Ras Malyari and family, Rhea Anona, Dennis Paruli, Eufrosina Galang, Ernesto Quizon, Faustino Ibarra Jr., Manolo M. Mercado, Odilon Escoto, Gloria Carreon, Vicky Macapagal, Ivy Mercado, Gigi Bailon, Jason Fernando, Odette Buan, Petronila Malyari, Maria Janet Aquino, Paz Pabalo and family. Yabe tala naman king kekatang panalangin ding donors para king bulan ning Febrero, Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Lourdes 01, Winnie Josephson, Esther Magtoto, Susie and Raul Ronquillo and family, St. Francis Printing Press. Yabe tala king kekatang panalangin ding donors para king 2025 Fiesta. Lourdes 2, Roger Arceo and family, Eloisa Peñaranda, Susie and Raul Ronquillo, Paul Baltazar, Kenneth and Arlene David and family, Engineer Guillermo R. Angeles, Coral de Jesus Labitag, One Pine Med, Drug and General Merchandise, Leonilo Nicdao, Jesus and Jacqueline Manakmul, family of late Gabriel and Fe Olalia, Federico Sabado and family, Pat Mansbridge, Celine and Carlo Cawigan, Almario Juan, Danilo and Josefina Sarmiento and family, Mirna Rivera, Lourdes Macapagal, Kenneth and Anel David and family, Engineer Guillermo R. Angeles, Arnel and Janet Terrado, Mr. and Mrs. Arlene Francisco and Gonzalez and family, Apong Susa Palyasigi and family, Elena Kapati, Sally Kapili, Bricks and Lorna Gonzalez, Eliza M. Angeles, Ray Daag, Jesus Rivera and family, Jose Guanlao and family, Bansil family, Prime and Joan de Guzman and family, Robbie Bitug, February Tumang, Lourdes 12, Lourdes 01. Katataulian para karing kapatad tamung meyangu na bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan di Reynante Gomez, Agustin Maningas, Henry Rodriguez, Jacobo, Carolina, Felix and Virginia Evenco, Cirilo Cuenco, Francisco Boy Labarias, Javier Pineda,